Pues gracias, compadre. Yolmelahuako de que techtlajtlanilo, techpaxaloki, como ticompadres, ya melauak ni tlamantli tikilkajtiaui, ojalá que tokoneuan ma kiyejyekoka noja, que tojuanti titlauitla, axtimati tlachkoua, tepotskoua noja, timoneskayotise maske kentsi. Uajka xitechchiase amantsi, ka ijnalok timechpaxaloti. Tlaskamati, tlaskamati, compadre, tlen nelia que technamiki noja, ni lepa tojuanti timokuatoke, tiitstoke, probarti larga pa siuapil, ma timaktika, uajka ama siempre timaktike, tlaskamati tla inmokuatotonia, tla technamiki ama ni tonati. Uajka, uajka timechchiase, para ijnalok timechchiase, uajka. Kena, uajka. Tlaskamati. Ya voy a, nechyolmelauako para techonchia ne ma ni tona, inijki timechpaxalosneki, ika kualika se neskatl. Kena, comadre. Inmokuatotonia, comadre, compadre, inmokuatotonia. Sí, comadre, compadre, tlaskamati nelia, este, inmokuatotonia inmojuanti, estaba alegría. Tlaskamati, timechtlaskamatilia inmojuanti, este, intechnamiki. Tlaskamati. Xipano tlaixpa. Ya, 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 está bien. Nimechualikilia kentsi se neskatl. Compadre, comadre. Tlaskamati, tlaskamati, comadre, tlaskamati, tlaskamatilia ya. Ya kon temaka, como kamanalise, se tlaili, inmojuanti techkajke, na nitlaskamatilia ni nocomadre, ni compadre, tlaskamatilia, melauak pa timotlapatia ama, pero ama, este, tikilnamiki nochi koneme nopeka tlen itstoke tlen techita, maske uajka uajka ni nopa tlatlanextli tlen antes mochiuayaya, antes ne mochiuayaya como ni ipan mecos tlali, ipan mero meco, uajka mero momaka compadre, uajka na tlaskamati nocomadre, nocomadre, compadre, de na techitakoya, uajka tojuanti, este, nochi ni tlen titlaskamatilia tlauel ne toTeko techmaka pa ni tlen tipakitisojke. Uajka yeka tiyoltoke, ¿por qué? Porque ne toTeko techmaka se achi atl, kitoka tlatlali. Se animal tlen tikiskaltia, moskaltia, ¿por qué? Porque tikinmokuitlauia, uajka tlaskamati. Compadre, comadre, ya que ne techpaxalokoya, ama techitakoya, uajka ama, este, nimechpaxaloskia, ximonika. Kena, compadre, tlaskamati. Más por inmokuatotonia inmojuanti, uajka tlaskamati. Tlaskamati, uajka ma timonika se tlaili. Tlaskamati. Tlen ne nocompadre, nocomadre kiualikatok, tikilia techtlaualikilijtok, tikilia como tlaskamati inijuanti, uajka ma tijtlalanase ne kiualikatok, kena techtlaualikilijtok ne tlakualistli. Ika noseñora noja mechonkamauis. Bueno, este, comadre, compadre, uajka ama tijtlalanase tlen inkiualika ne inmotlaxkal uan ticompartirose amantsi. Tlaskamatilia, compadre, comadre. Se tocompadre, pa kenopa mochiuaya keya. Uajka ama tipanoke, uan nika ka se tamali, uan kena. Panoka, panoka, kanika, kanika pa, este, nika ya. Tlen ni, este, timauiltiaya, timopintaroayaya, ne ya tiouiaya ne kuatlantlali, neka timopintaroa katli ayok apa. Uajka ama noja nelia ni iljuitonati tlen ni mekoyotl, ma ax poliui, como ne mochijtok kuaoso, sekinok mochijtoke pa tepechichime, sampa nelia ama tikijkajkeya, tlen nopa antes desde abuelitos manejnemiaya, noja tikinilnamiki, uajka tlaskamati inmojuanti mekome. Chikome xiuitl, nopa mono ya yolpaki, ta como siempre ticompañero. Uan tla axtikaxitia nopa chikome xiuitl, uajka ya mitstemos, mitsmajmatis, para que neki taxia itepotsko. Tla tikaxitijki, uajka ayok kana. Tlakatekolotl nopa kilia. Tlakatekolotl. Kilia Tlakatekolotl. Nopa, uajka de nopa, kema ni timopintaroayaya, porque yajaya nopa mono miak tlamantli monextia. Nopa mochiua kuaoso. Nopa mochiua, este, mopintaroa kuikuiti. Nopa, este, mochiua tepechichi. Uan yajaya tlen nopa tikilia mecos mopintaroa. Yeka para nopa mecos mopintaroa, seki mokichiuilia ininkuitlapil. Seki, este, mokuikuilia como de mujer. Uajka yajaya nopa mono, pues ya pa kiamati, porque ya pa tlekana ipan nopa ifiesta, ni día de carnaval. Pues yajaya nopa tlauililok, nopa ya iilui. Yeka para mucha gente, maske hasta toauime mijtotia ama. ¿Por qué? Porque nopa tlauililok ya mero tlekana, nochi tlakouana, que para mijtotise, trago, uan, este, para uelis mocalentarose, mijtotia. ¿Por qué? Porque nopa señor nopa ya nemi. Uajka ya kinechikouia nopa amigos. Nesi nochi ya icompañeros. Seki inon mochiua kuaoso, seki inon ka totomochtli moyoyontia, uan tepechichime mochiua. Seki neya iliaya manejnemiaya. Ama tlen nopa tlen manejnemiaya noja, este, policía. Uajka neya iliaya tlen nopa, uan tla yase mokalijti mijtotiti, nopa mitskuatlalanase pan kuasiya, ya neya iliaya, este, mitstlayaualoltise nochi pa mokali, y mitstlamalakacholtise, nochi mecos kuatsajtsi, mijtotia, uan nopa, este, tlen violinista, ya tlatsotsonti, tlekanti ya. Para tojuanti ni tijpeualtia se xiuitl, tlen kampa se xiuitl titlamiltijke, timotlaskamati ka toTeko, ka totlali, ka totlaltipak, ka ejekatl, ka tonati, ka atl, pampa techmakak se tlakualistli ni se xiuitl. Sampa timotlajtlania, nopa timoyolpaka, tiyolpaki pampa, este, timotlajtlania para seyok xiuitl, nopa se xiuitl peua. Se ome eyi tonal para se xiuitl tikilkaua tojuanti, este, tokuesol, nochi tlen techkuesoa, se chokistli, se kuesoli, se tlen techpreocuparoa, ka ya pa titlalia, tikilkaua pampa tiyolpaki nopa tonal, nopa eyi tonal. Ya tlami para nopa tonaltin, pues ya tojuanti tiyolpakiya, timoyolpaka, como se yolpakilistli tikchiua nopa tonal. Nopa yeka. Uan kijtoua totatauaj, amo kanaj ma tipankisaka kanaj mila, amo kanaj ma tiaka kanaj, pampa nopa tonaltin titlepanita. Pampa tla tias kanaj, uelis san poliui, kena timomelauati nopeka nopa axkuali tlakatl, mitsmajmatis, mitsuikas, mitskuapolos. O tla kema timochiuilis, entonces uajka, uan kena melauak para tias mila nopa tonal, tlatsitsika. Yon se tikitas touampo nopeka nemis mila, axkana, nopa tonaltin titlepanita. Yeka tojuanti tikonana nika, tiyolpaki nika ni